ཨམ་སྐད་གི་དགེ་རྒན་བསྟན་ཡིན། དེ་གི་ད་ཐེངས་ཀྱི་ཨམ་སྐད་གི་སློབ་ཚན་འདི་བདེ་སྐྱིད་མཚོ་དང་ངེད་གཉིས་ཀྱིས་མཉམ་དུ་འགོ་བཟུང་བའི་སློབ་ཁྲིད་རྒྱུ་རེད། དེ་ན་འདིའི་སློབ་ཚན་དང་པོ་ཡིན་ཟིག་གི་འཚམས་འདྲིའི་སྐོར་རེད། སློབ་ཚན་དང་པོ་ནང་ཡིན་ཟིག་གི་ཚན་པ་ཆུང་ཆུང་གསུམ་ཡོད། ཁ་བརྡ་གི་ཚན་པ་གཅིག་ཐ་སྙད་གསར་བའི་ཚན་པ་གཅིག་ཁ་སྐད་དང་ཡིག་སྐད་ཀྱི་ཁྱད་པར་གྱི་ཚན་པ་གཅིག་བཅས་ཚན་པ་ཆུང་ཆུང་གསུམ་ཡོད། དེ་ན་ད་མཚམས་འདི་ནས་ངས་བཤད་ནོ་ཡིན་ཟིག་གི། བདེ་སྐྱིད་མཚོ་ཁྱོས་དབྱིན་སྐད་གི་ཟིག་བཤད་བཞག་ན་ཅི་འདྲ་རེད། ཨོ་ཡ་ཡ། ད་ངས་ཨིན་ཇི་གི་ག་ཅིག་བཤད་ལ། So for the first of all, we are apologize for we can't do the video lecture for you all because we have some internet problem. So for the first Amdo dialect class, we have three small part. The first part is dialogue. It's a very short dialogue, and the second is we're going to teach you some new vocabulary that usually are mostly used used in daily life in Amdo. So the third part is the difference between a writing language and a spoken language. ཡིན་སོང་། ད་མེད། ཨོ་ཡ་ཡ་ཡ། ད་ནི་མཚམས་འདི་ནས་ཨ་ནི་འདི་ཁ་བརྡ་གི་སྐོར་དུ་འགྱོ་རྒྱུ་ཡིན། ཁ་བརྡ་ཡིན་ཟིག་གི་ཐོག་དང་མྱི་ཆ་མེད་དག་གཉིས་མེ་འཁོར་ནང་ནས་ཐུག་བཏང་ནི་རེད། དེ་རྒྱབ་ལྗོངས་དེ་མོ་ཟིག་རེད། ཨོ། དེ་གི་ད་ངས་ག་དབྱིན་སྐད་བཤད་བཏང་ན་ཧྲ་རྒྱུ་རེད་གོ། ཡ་ཡ། So for the dialogue, we set up two stranger meet in on the train. Yeah. ད་མྱི་ཆ་མེད་གཉིས་ཐོག་དང་མེ་འཁོར་ནང་ནས་ཐུག་བཏང་ནི་སྐབས་དེ་ཡིན་ཟིག་གི་བར་གི་ཁ་བརྡ་རེད། ཡ། དེ་ན་དང་པོ་ཁ་བརྡ་ཁྱོས་ནས་འགྱོ་འགྱོ་ཅི། ཡ་ཡ། ད་ང་འགྱོ་འགྱོ་ལ། ཡ། འདི་ནས་སྡོད། ཡ་ཡ། ཨོ། ཅ་ལག་འདི་ནས་བཞག་ན་ཆོག་གི་གོ། ཨོ་ཡ་ཡ། ཁ་དྲོ། ཨོ། ཁྱོད་གཉིས་ཀ་གང་ང་འགྱོ་གི་ཡོད། ངེད་གཉིས་ཀ་ལྷ་ས་ལ་འགྱོ་ནི་ཡིན། ཨོ། ལྷ་ས་མཇལ་གི་འགྱོ་གོ་ནི། མཇལ་ཟེར་ན་ཡང་མི་ཆོག་རྒྱུ་མེད། མཇལ་ཞོར་ར་ཚ་ཚོང་ཉུང་ཉུང་རེ་དགོས། ཨོ། ཧྲ་གི་ཧྲ་གི། འདི་ཅིག་ཆུང་མ་ཡིན། ཨེ་རེད། རེད་རེད། མོའི་མྱིང་ང་བདེ་ལྷ་མོ་ཟེར་ནི་རེད། ཨོ་རེད། ཡ། ཁྱོད་བདེ་མོ། ཨ། བདེ་མོ་བདེ་མོ། ཨོ། ཁྱེད་གཉིས་ཀྱི་ཕ་ཡུལ་གང་གི་ཡིན། ངེད་གཉིས་ཀ་རྔ་བའི་ཡིན། ཨོ། ཧྲ་གི་ཧྲ་གི། རེད་རེད། གོ་གོ་གོ། ད་འདི་ཨ་ནི་གི་ག་ཁ་བརྡ་ཐུང་ཐུང་ཟིག་རེད་མོ། རེད་ལ། རེད། ཁ་བརྡ་ཐུང་ཐུང་ཟིག་རེད། འདི་ཐུང་ཐུང་མང་ཚར་ད། ད་ཨ་ནི་ཐེངས་གཉིས་པ་མོ་འགོ་བརྩམས་བྱོས་ལ་རེད། རེད། ད་ཚན་པ་གཉིས་པ་ཡིན་ཙི་གི་ཐ་སྙད་གསར་བ་སྐོར་ཟིག་ཡོད་གི། ཁ་བརྡ་འདིའི་ནང་ན་ཐ་སྙད་གསར་བ་སྐོར་ཟིག་ཡོད་གི། ད་ན་ཐོག་དང་པོ་ངས་གཅིག་འདོན་འཇོག་ག་དང་པོ་ཡིན་ཙི་གི་འཚམས་འདྲི། མི། ཆ་མེད། གཉིས། མེ་འཁོར། ཐུག་པ། ཅ་ལག་ཁ་དྲོ། ཚ་ཚོང་། ཉུང་ཉུང་། ཆུང་མ། ཨོ། འདི་ཆོ་ཡིན་ཟིག་གི་ཁ་བརྡ་ཚན་པ་འདིའི་ནང་གི་ཐ་སྙད་གསར་བའི་སྐོར་རེད། ཡ། བདེ་སྐྱིད་མཚོ་ཁྱོས་དབྱིན་སྐད་གི་ཟིག་བཤད་དགོས་རྒྱུ་རེད། Oh yeah. So I'm going to using the English to introduce those 10 vocabulary. The first is in འཚམས་འདྲི. འཚམས་འདྲི means greeting. མི། མི means people. ཆ་མེད། ཆ་མེད means stranger. གཉིས means two. མེ་འཁོར means train. ཐུག་པ means meet. ཅ་ལག means stuff. ཁ་དྲོ means thanks. ཚ་ཚོང means business. ཉུང་ཉུང means a few. ཆུང་མ means wife. ཡིན་སོང་ཨ། ཨོ། རེད་རེད་རེད། ཡ་ཡ་ཡ། འོ་ན་འདི་ཚན་པ་གསུམ་པ་ཡིན་ཙི་གི་ཁ་སྐད་དང་ཡིག་སྐད་གཉིས་ཀ་ཡིན་ཙི་གི་འཚོ་བའི་ནང་ནས་མཚམས་མཚམས་མ་ཁྱད་པར་ཡོད་གི། ཁ་སྐད་ནང་ན་བཤད་སྲོལ་གཅིག་དང་ཡང་ན་ཡིག་སྐད་དང་འབྲི་སྲོལ་གཅིག་དེ་གཉིས་མཚམས་མཚམས་མ་ཅུང་ཟད་མི་འདྲ་གི། འདིའི་སྐོར་ཉུང་ཉུང་ཟིག་བཤད་འཇོག་ག་དེ་ན་དང་པོ་ཡིན་ཟིག་གི་འགྱོ་ཟེར་ནོ་ཁ་སྐད་དེ། འགྲོ་ཟེར་ནོ་ཡིག་སྐད་དེ། ཡེད་ཟེར་ནོ་ཁ་སྐད་དེ། བྱེད་ཟེར་ནོ་ཡིག་སྐད་དེ། ཡུ་ཟེར་ནོ་ཁེར་སྐད་དེ། ཡུལ་དང་ཕ་ཡུལ་ཟེར་ནོ་དེ་ཡིག་སྐད་དེ། མྱིང་ང་ཟེར་ནོ་དེ་ཁེར་སྐད་དེ། མིང་ལ་ཟེར་ནོ་དེ་ཡིག་སྐད་དེ། ཆོག་ཟེར་ནོ་དེ་ད་ཁེར་སྐད་དེ་ཡིག་སྐད་གཉིས་ཀ་རེད། ཆོག་ཟེར་ནོ་དེ་ཁེར་སྐད་ཡིག་སྐད་གཉིས་ཀ་རེད། ཡང་ན་ཡི་གེ་ཐོག་ཆོག་ཟེར་ནོ་ཁ་མ་ཡིན་ཙི་གི་ཐུབ་པ་འགྲིག་པ་དེ་ར་ཟེར་ནི་རེད། དེ་ནས་ཆུ་ཟེར་ནོ་ཁེར་སྐད་དེ། ཆོ་ཅི་ཟེར་ནོ་འདི་ཡིག་སྐད་དེ། ད་ཁེར་སྐད་དང་ཡིག་སྐད་ཀྱི་ཁྱད་པར་ཁ་བརྡ་ཚན་པ་འདི་ནང་ད་དེ་མོ་ཟིག་ཡོད་གི། ཨོ། རེད་ཡ། ཡ་ཡ། ད་ངས་ག་ཆུ་བཤད་ནོ་དེ་དབྱིན་ཇི་གཅིག་བཤད་རྒྱུ་ན། ཡ་ཡ་ཡ། ད་ལྟ་འགྲིག་རྒྱུ་རེད། Yeah. So for the difference between the written language and the spoken language, we have some, among the dialogue, we have some words can, we have some words can show you guys. So the first words is spoken language, and behind this are the writing language. The means, as you can see in this slide, we already show the difference between those two and the meaning in English. ཡིན་སོང་ཨ། ཡ་ཡ། ད་ན་ད་ཐེངས་གི་སློབ་ཚན་འདི་ཡིན་ཟིག་གི་ད་དེ་མོ་ཟིག་གི་ནང་དོན་ཚན་པ་ཆུང་ཆུང་གསུམ་རེད། རེད་ད་རེད། གཞི་ནས་ཡིན་ཟིག་གི་སློབ་མ་རང་རང་གི་ཐད་ཀ་ནས་ཁ་བརྡ་གི་སྐོར་འདི་ཞར་བྱུང་ཡག་པ་ཡིས། ད་གི་ཁ་བརྡ་ཁ་ནང་ན་ཤེར་ཤེར་ཤེར་ཡོང་ཐུབ་ནས་དེ་མོ་ཟིག་ཡོང་ན་ད་ཁ་བརྡ་སྐོར་ཟིག་ཡེད་ཐུབ་རྒྱུ་རེད། དེ་གི་མོ་ཟིག་གི་རྨང་གཞིའི་ཐོག་ནས་ཁ་བརྡ་ཉུང་ཉུང་ཟིག་གི་འགོ་འཛུགས་ཐུབ་ནི་རེད། དེ་ནས་ཐ་སྙད་གསར་བ་བཟོ་ཡིན་ཟིག་གི་ཙི་གེ་ཟིག་ཡིན་ད་མིན་ད་སེམས་མ་ངེས་དགོས་ནི་དེ་མོ་རེད། དེ་ནས་དེ་མ་ཚད་གི་ཁེར་སྐད་དང་ཡིག་སྐད་གི་ཁྱད་པར་ཙི་གེ་ཟིག་མ་ངེས་ན། འཚོ་བ་དངོས་གི་ནང་ང་སོང་། མང་ཚོགས་གི་ནང་ང་སོང་ཟིག་གི། ཡང་ཡིག་སྐད་རྐྱང་རྐྱང་ཡིན་ན། ཡི་གེ་མ་སྦྱངས་ནས་དེ་མོ་མང་ཚོགས་ཡིན་ན་གོ་རྒྱུ་མ་རེད། དེ་གི་ཁེར་སྐད་དེ། ད་ཐེངས་སྤྱིར་ཁེར་སྐད་ཀྱི་སློབ་ཚན་ཡིན་ཟིག་གི། ཁེར་སྐད་དེ་ཤེས་དགོས་འདུག་གི། ཁེར་སྐད་ཤེས་དགོས་ནི་མི་ཚད་ཁེར་སྐད་དེ་ཆོ་ཡིན་ཟིག་གི། ཡི་གེ་ནང་འབྲི་དུས་ཡང་ཡི་གེ་ནང་ཆི་འབྲི་གི། ཡིག་ཐོག་ནས་གོ་བ་ལེན་དུས་ཆི་གོ་བ་ལེན་དགོས་གི། དེ་ཁེར་སྐད་དེ་ཡིག་སྐད་གཉིས་ཀ་ངོ་འཕྲོད་དགོས་གི་མ་གཏོགས། ཡང་ཁེར་སྐད་ཤེས་བཏང་བའི་རྫ་ནས་ཡི་གེ་ལྟ་རྒྱུ་གོ་མ་ཆོད་ན་ཡང་མི་ཧྲ་གི། ཡིག་ཐོག་ནས་ལྟ་ཐུབ་སོང་བའི་སྐད་ཆའི་ནང་ནས་མང་ཚོགས་ལ་བཤད་མ་ཐུབ་ན་ཡང་མི་ཧྲ་གི། རྒྱུ་མཚན་དེ་དམིགས་བསྡད་ནས་འདི་ན་ཁེར་སྐད་དང་ཡིག་སྐད་ཀྱི་ཁྱད་པར་ཉུང་ཉུང་ཟིག་བདེ་སྐྱིད་མཚོ་དང་ང་གཉིས་ཀྱིས་ཁྱེད་ཆོ་ལས་ནི་ཡིན་ཐལ། དེ་མོ་ཟིག་རེད། བདེ་སྐྱིད་མཚོ་ཡིན་ཐལ། ཨོ་རེད་ཡ། དེ་ན་ད་ཐེངས་ཀྱི་སློབ་ཚན་འདི་ཨ་ནི་གི་འདི་མོ་ཟིག་ཡིན་རྒྱུ་ཡོད་ལ་རེད། ཡ་ཡ་ཡ་ཡ། ཨ་ནི་སྐབས་བདེ་མོ། ཡ་བདེ་མོ་བདེ་མོ།